Oh kon njuăl tât ta ngih hên jêh. Nar aơ ma tât ntŭk ndơ khân may njuăl, lah ueh oh kon. May rhi du mbop thŭng. Khân păng njuăl mpôl thơ, njuăl tâm ôi aơ, tâm nar prăm. Nar prao. Nar prăm lơi sĭt puăn. Nar prăm lơi sĭt puăn tât. Ta gâp lah ueh ma khân may oh kon. Saơ nau khân may njuăl, lah ueh. Nđâp lah ndô ndơ ta sĭt nơh. Gâp nđâp lăng mbal mplơ̆ lah ueh ma khân may nau saơ, lah ueh oh kon, oh ngăn, may nhi, kon klei, ăp oh kon, ăn jêh kon sau mbar nđâp lah sau pơkăn mbar đŏng. Jêng nơh nau khân may rŏng kah gĭt ma mbơ̆. Oh lơn đŏng Brah Ndu gŭ ndrel khân may oh lơn đŏng. Chiă uănh kêng gang nau tuh ji kop yor kêng. Dăn Brah Ndu kơl ƀư brah yô̆ ăn hên, yô̆ kơl ăn khân may nđâp mlar rngôch bri ƀon ngăp ndrơm tâm ban nây. Bri gâp lah ueh hŏ ngăn ngên.